John chapter 21, verse 15 to 29. Hatüo passage, hatüo mong mepu tenyih tao hatüo ngao ngohnang. John chapter 21, verse 15 to verses 19. Hatüo mong me Jesu hüyange Peter hatüo jeng inang. Tao hatüo meiye üwangpu üküm nungwe jam hatüo inang. Moilan-e jailak jingne hatüo inang. Aope iman-e phong hah so, Jesuwe Simon Peter te i, John üha Simon, tüolan üshei phei shenyei she nange üte kennang ke-a? Iye ite i, Em, Youngwanpa, taowe nangte kennang she nange shing. Iye ite i, E nyilan paoya. Nyi she iye ite i, John üha Simon, nange üte kenya? Iye ite i, Em, Youngwanpa, taowe nangte kennang she nange shingnang. Iye ite i, E nyi yomya. Lüm she iye ite i, John üha Simon, nange üte kenya? Nange üte kenya she iye ite lüm me tongpu jingne Peter mongmeng, hüyange iye ite i, Youngwanpa, nange khongküm shingnang, taowe nangte kennang she nange shingnang. Jesuwe ite i, E nyi paoya. Ütingting ha me, taowe nangte inang, aope nang naoshine ngoh, nange nang shinghet het hüyange nang taihupu yite kem. Hüyangpoi nang aope wupa ne meng, nange nang yak nolak hüyange ülao jao we shinghet het phalak hüyange nange yemongpu yite tei phalak. Hatüo ngaopu kaiye, hangkihpu lipuwe iye Kahwang müktishiwalak tüopa hao, aope iye tüopa ngao iye so, iye ite i, Üphei te woike. Hatüo, tenyih tao hatüo ipu nang. Sha hatüo ipu me teman-e moilan jainang hatüo passage. Hatüo me Jesu i penlan phei i ngohpu hüyange iye Peter te lüm me, nange üte kenya she tongpu hatüo ngenang. Hatüo te leiwante Jesu-a hatüo Peter te tongpu. I penlan phei jamshe ngohyange iman phong hahpu. Hatüo verse 15 me, aope iman phong hah so. Iman hatüo nük hah shoyang phei me, hatüo Jesu-a tongpu yaphan jang inang. Hatüo te leiwante Jesu teman-e jaiyangki i lipu, hüyange yange yipu, hüyange i kahtalan mapu phei i haowe haowe peiyangki, hüyange i hatüo i penlan phei nük hahpu, hatüo teman-e nge ongnang, hatüo ngao te, hatüo verse me teman-e jaipu, hatüo te leiwante, Jesu i liyangki, yange yiyangki, yange yiyang phei moi i kahtalan phei jamshe ngoh-a, ha ying ngohyangki. Hüyange hatüo Peter te iye hatüo tongpu ngenang. Aope hatüo Peter te iye, üwangne iye ite, nange üte kenya she hatüo iyangki. Hüwante Peter, nange shingnang taowe nangte kennang she. Hatüo Peter i-o teiyangki, hatüo Peter iye teipu hüyange iman hatüo friendly, jamshe ngoh peipu, hatüo hisap me, iman jaja te kenpu, hüyange iye Kahwang te yong Jesu te i ken ngohpu imi relation yong mei ngohpu. Hatüopa yaphan me hatüo Peter-o hatüo janyangki, nange shingnang taowe nangte kennang she. Hatüo Peter hatüo yong simple me i hatüo i respond ne mengyangki. Hüwante Jesu-a ite iyangki, E nyi halan paoya. English me leiwante "Feed my lamb" hatüo ipu ngenang. Hatüo, E nyilante üyinge paowe name no angyak she, hatüo Jesu hatüo iyangki. Hüyangpoi hatüo tongpu yaphante leiwante, Jesu i üyin, hüyange i hatüo kahtoknyu me üne, hipak laowe ngohlak ne yeji, i tailak ne hatüo, ipa tempu taitam kih-e, i liyangki, yange yiyangki, iman te nyi ütam ngohpu, hüyange yelakpe i wangte onge tailak. Hatüopa yaphan, hüyange ange tepu kahtalan, hatüo kahtoknyu kahtalan mapu, hatüo tei-e tüowante, yonge i mongshange teipu, hüyange hatüo jingne, iye kenne teipu, ite yong kenpu, hatüo Peter te, yelakpe hatüo tongpu, hüyange hatüo i nyilan paolak jingne, hatüolante üyinge name nolak jingne, hatüo Jesu-a hatüo Peter te hatüo tongyangki. Yelakpe hatüo iye hatüo janpu, hüyange yelakpe Jesu-a Peter te nyikyange nange üte kenya she hatüo tongpu ngenang. Hüwante hatüo Peter-e ite hatüo janyangki, nange shingnang, taowe nangte kennang she. Hüwante Jesu-a yelakpe ite iyangki, "Take care of my sheep," hatüo iyangki. E nyilan hatüo paowe te ya. Hatüo iyangki. Hangjingne i juteih me Jesu me hangke hatüo kahtalan, hatüo kahtoknyu kahtalan, hatüo ünu kahtalan, hangke paowe te lak, hatüo name nolak, hatüo yonge i juteih me hatüo ngohyangki. Hüyange hatüo yelakpe lüm she Jesu-a Peter te tongyangki, hüwante nashi Peter yonge i mongte tak-e peiyangki. Hüyange yonge ite lanshe recollect ne mengyangki. I lenyang pei hipak me hangke i Jesu te i yejane ye-okpu. Hatüo lili te ipeiwante iye hemi-a yonge friendly, jamshe ngoh-a ngaopu hisap me i jane yeshipu. Hüyangpoi repeat, repeat, lem me hatüo question ite aope tongya pei. Peter mongmeng she ipu ngenang. Hüyange i hatüo mongmengpu-a ülaopa lam me mengpu ne yeji. Hüyangpoi hangne hatüo Jesu-a üte hüshen ne repeat three time hatüo hangne tongpu shi. Hangne ite hatüo repeat ne meng hempu. Hatüowa sha angmoi kelakpu hipak me üte hatüo jamloi yemeipu hatüo yaphan üpei haolak ngohnang ka. I hatüo lili te ipeipu. Hüyange i Jesu phowante, tao Jesu te yeshing she iye lem me janpu. Hatüo i te ipeiyangki. Hatüo Luke chapter 22, verse 54 to 62. Hatüo mong me Peter-a Jesu yejanpu hatüo ngenang. Hangne Jesu phei jamshe ngoh peipu, taowa hatüo iyangki, Jesu te yonge kenpu, hüyange i-o, nang phei jamshe lilak-e, nang üm kente tailak, tao tailak she, jane ngohpu Peter. Hüyangpoi Jesu-a ite advance, nange üte lem me yejanglak she ngao angpu kih-e. Aope Jesu phoya pei, Jesu tok phei tepa iye woiye taiyangki. Hangke Jesu-a üm kente yah tei pei, hatüo shinglak jingne. Hüyangpoi tao me ngohpu sipahilan, tao me ngohpu kahtalan ngeyange, nange i phei ngohpu kahta, nange i phei jinte ngohpu kahta ne jia she iwante, taowe yeji sha, iye hatüo. Tüoken me lem me i yejanpu-a, verse 57 te leiwante, Luke chapter 22, verse 57 me, Peter-we, tao te lan, sheko taowe i yeshing. Tüo me ngohpu naya ja tongpu te sheko taowe i yeshing she hatüo lanyangki. Nyi shepupa me, verse 58 me, Peter-e jane i, kahta tao yeji. Hatüo kahta tao ne yeji i iyangki. Verse 60 me Peter-we jane i, kahta nange hanghi jeng ngao yahpei taowe yeshing. Hatüo Jesu jeng ipu te taowe yeshing she i hatüo lem me hatüo lanyangki. Hatüo Jesu-a ite lem me nange üte kenya she tongwante hatüo lili iye lanshe hatüo recollect ne mengyangki. Hüyange hatüo te ipeiyange i mong mengyangki. Mong te tak-e peiyangki. Hüyange iye teyangki hatüo phei shemyangpu üne sha-a i phei hatüo haolak ngohnang ka she i mong te yemeipe i teipu. Hüyange hatüo teyange i mong shange, hüyange mongmenge teyangki. Hatüowa Jesu-a i paopu Jesu-a shingnang. Hüyangpoi iye tao hipak mo, aope aoka yeoyape i nokshao te ngaiyange i yonge heartbreak ne mengpu. Yonge mong paiye sap, Kahwang te ümeng janpu. Hatüo ngohyangki. Hüyangpoi face to face, Jesu shishao me, i lem me, hatüo janne tampu Jesu me, hatüo ngohyangki. Triple confession hatüo inang. Ite lem me, i ngao te hatüo confess ne menglak jingne, hatüo janne tampupu, hatüo Jesu me, hatüo ngohyangki. Hüyange hatüo Peter te hatüo janne tamyangki. Tüo jingne Peter, taowe nangte kennang. Taowe nangte kennang, nange shingnang hatüo. Lem me hatüo repeat, hatüo janne tampu Jesu hatüo tongpu yaphan ja ngohyangki. Hüyange hatüo kaiye Jesu toishao üshei me yonge tailak jingne, linglak jingne, hatüo Peter i admit ne mengyangki. Tao aope lem me ite janyapei. Hatüo nashi iye lanshe te ipeiyange, i ünu, hüyange i hanghipa yaphan me ngoh. Hatüo lili, hatüo Kahwang te submit ne mengyangki. I lanshe i admit ne mengyangki. Hüyange iya, i üyinno, Kahwang jingne phalak jingne, janpu hatüo ja ngohyangki. Hangjingne Jesu shingnang, i cross te onge i aope liyapei, i pelano iman yingying te yane taiyangki. Iman jing toishao kih-a nyah omlak jingne kanphi te yane taiyangki. Iman-e teyangki, iman woipa-a lipu, hüyange iman pe yengoh kelak she, hüyange iman toishao te le yiyangki. Hüyange Jesu aopa hatüo yange yiyange, iman pe haoyange, hatüo lili shingpu jingne, hatüo Peter te, i chu me hatüo lem me janne tampu yaphan ja ngenang. Hüyange aopa iye hatüo janya pei. Hatüo iye hatüo nyam me teipu, hatüo iye yokpe teipu, hüyange linyang phei me i me ngohpu ünu ümeng hatüo üshei teiye peipu. Hüyange hatüo nyampu, fear, hatüo fearing, hatüowa ünu she taowa hatüo o iyangki. Hatüo ünu nyampu, hatüo lilak te nyampu, hatüowa ünu ngohnang. Hangjingne Jesu Khrista phowante i tüo, i tok phei te woiye taiyange, nanga i phei ngohpu kahta she iwante taowe yeshing she, janpu-a i lilak te i nyampu phei. Üwangpupa i ngohyangki, tao nang phei jamshe lilak-e, tao nang phei üme kente tailak, tailak she, jan ngohpu kahta. Taopa ya, taopa nyih, taopa hipak mepa iye yeshing she ipu phei. Hangjingne tao me ngohpu sipahilan, tüo me Jesu te setpu hatüo liling yange, iyo taopa kih-e ngohlak jingne i nyam me teipu jingne, hatüo lilak te nyampu, hatüo ünu, hatüo iye hatüo fearing, hatüo ngohyangki, hatüo ünu i me ngohyangki. Teman tenyih teman moilan hatüo lilak te nyamnang. Yenyampu ao yenang yoi üyin me ngohpunang, lilak te moilan nyamnang. Hüyangpoi hatüo Peter-o hatüo yaphan teman phei hatüo imei me, hatüo kahtoknyu imei me ngohyangki, hatüo jingne. Hüyangpoi aopa iye hatüo Kahwang jingne lem me janya pei. Hüyange Kahwang jingne i phanne phaya pei. Lilak jingne i yenyam, Kahwang jingne i üyin phalak jingne i yenyam. Hangjingne hatüo liyapoi üyin ngohlak hatüo shingpu. Hüyange hatüo Kahwang jingne, hatüo iye hatüo Kahwang jingne lanshe i admit ne mengpu, submit ne i üyin phanne phapu, hatüo yaphan ja ngenang. Hüyangpoi tenyih teman me hatüo nyampu moilan me hatüo ngohnang. Hatüo ünu-a temante jinte temante nyamne tamnang. Hüyange temante wongnange yetam, temante ütinglakpu me yonge shoiye tane tamnang. Teman hatüo ütinglakpu me wongnange yo-ok, hatüo temante hipak lepye temante yo-okpu, ye-ok yeshangpu, hatüo yatu shao ya-a peipu kaiye teman mong shoine tamnang. Hatüo kaiye teman hatüo ütinglakpu me yo-ong kong me tainang. Hatüo kihpu yaphan hatüo Peter phei haoyangki. Hüyange hatüo Peter te hatüo jingne iye lüm me jane tampu Jesu-a. Hatüo phei menashi, i hatüo i üyin linge yipu, hüyange i hatüo salvation-a tao menashi Jesu shishao me hatüo Peter yahpu yaphan ja ngenang. Hüyange Jesu-a hatüo iyangki, aope nang wupa ne menglak-e, hüwante nang yak nolak, hüyange ülao ja nang shinghet hüte tamlak. Nangte ülao ja nang jing longpente baf-a lange tamlak, leppu ja me. Iye nange tei yeteipu kante iye shu me ya wene tüo kan shotte tam tamlak. Teman-e shingnang, jong wunyu wupalante, teman kahta ümeilan-e name no tamnang. Imanpa-a, ipa teinang pei ülao kan ja te taipu-e. Hüyangpoi tüo me ngohpu ite name nopupa, iye üm kante tei, tüo kante ya-a taiyange tüo me ange tamnang. Hatüopa yaphan ja peilak ja she Jesu-a hatüo Peter te iyangki. Hatüowa aope wupa ne meng hatüo teman-e shingnang. Hüyangpoi exactly tüopa sahane yeji. Hüyangpoi aope hatüo yaphan ja teman tangte peilak. Teman-e tei apoi teman-e linge yo-okpu, hatüo kahtoknyu te ünu-a wanglam lamlak. Hatüo hipak me teman-e yeteipupa ke lingne ngailak. Hatüo kahtoknyu wonge teman yeteipu kante ya-a teilak. Hatüo nyih hipak ya-a peikelak she hatüo iyangki. Hüyange hatüo Peter-o Jesu phei jamshe lihu teipu leppu ja me, i phei jamshe taihu shipu. Hüyangpoi iye tei yapoi hatüo iye linge yo-okpu, hangne taowe yeshing she iye jam kei no. Hatüopa yaphan-o, hatüo Peter phei-o haoyangki. Hatüo kihpu lanshe hatüo wupa i ülao ja ling hu yapoi, ülaopa ite hangke name no, hatüo kih-e, hatüopa nyih hipak peilak ja she teiye ta ngohlak jingne hatüo iyangki. Tenyih teman phei hatüopa yaphan ya-a peinang. Hüyange hatüo teman tangte ya-a peikelak. Hüwante teman teme ta ngohlak jingne, hatüo spiritually teman yaha me wongnange ngohlak jingne hatüo Jesu-a hatüo ipu ngenang. Hangjingne nange yeteipu kante ya-a name no tamphalak. Hatüo nang yakke nolak, hüyange ülaopa ja nang jing piti, nang jing baf-a lange tamlak, nang jing shinghet hatüo lange tamlak ja, hatüo ipu yaphan ngenang. Hatüo kihpu nyih hipak, hatüo yaphan, hatüo kahtoknyu te ya-a peiwante teman hangke ngohlak, teman me hatüo ütinglakpu wongnange ngoh oklak shia. Hatüo üshei ngaowe shopu, hüyange Jesu-a iyangki, üphei te woike hatüo iyangki. I phei te woipu kaina shi, hatüo üshei teman-e hatüo phei teman yonge oklak. Hatüo phei teiye, hatüo phei yoiyoi ne teman ngohpu oklak. I tok phei te woikema. Hatüo jingne Jesu-a i phei te woilak jingne hatüo iyangki. Hatüo kih-a hatüo Peter aope i triple confession. Hatüo ya aso. Hüyange hatüo üshei Jesu-a ngaopu hatüo me i lanshe tei-e peiyange i aope i üyin Kahwang jingne she topu hüyange phenne phalak hatüo shinge yahya pei. Hatüo phei me peiya hatüo Peter-a hatüo Kahwang shaoshanlak jingne iye lanshe phenne phapu me i yongyangki. Hüyange i üyin phalak jingne i yenyampe hatüo Khrista Jesu jingne i üyin-o hüke phayangki. Hatüo Peter-o hatüo Jesu-a cross me hüke meiye takpu hüyangpoi iya yonge iya shongnonge ite cross me tak-e toiyangki. Hatüo kih-e lilak jingne i me nyampu yenang hangjingne hatüo iye hatüo Kahwang phei jinge jeppu yahpu kaiye. Hatüo jingne Jesu-a ite hatüo i pungao ümei yelakpe nyüe tamlak jingne hüyange kahtoknyu te jalone tamlak jingne hatüo i ange tüopu i nyilan paolak jingne hatüo name noya she hatüo ite hatüo responsible hatüo Peter te hatüo phayangki. Hatüo tenyih teman to hatüo phayang ngohnang. Hatüowa moilan, teman moilan jingne hatüo ipu ngenang. Hatüowa theologianlan sha te ipu ne yeji, Christian aoyinne hatüo Christ-a accept ne mengya pei. Yoi jing hatüo personal savior aoyinne ya-e Christ-a ya-e yeng me bapti ya pei. Hatüolan moilan teman jingne hatüo responsible ngohnang. Teman hanghipa yoi yoi yaphan me yoi okpu lam me teman-e toimei linglak. Christ-a jingne teman-e Kahwang müktishiwa tamlak. Hatüowa teman Christianlan toishao. Hatüo jingne hatüo Jesu-a ünyilan paoya, ünyi yomya she hatüo iye lüm me hatüo ipu. Hatüowa moilan-e jaja tele name nowe jaja me jamshe jane mengyange hatüo toi lingpu kaiye teman yongpu oklak. Teman shot ngohpu, teman shi ngohpu, hatüo mepu teman jane hatüo wong yahyange teman moilan jamshe yongpu oklak jingne hatüo Peter te Jesu-a lüm me tongpu hüyange i hangke tao me peiya i hatüo Kahwang shaoshanlak jingne yelakpe phenne pha i üyin hatüo i yelakpe jinge jeppu yahyangki. Hatüo kih-e teman tenyih teman-o hatüo Peter kih-e yelakpe teman yoi yoi phei Kahwange yoi te hanghipa lam me moiman ya pei hatüo lam me teman-e Kahwang müktishiwa tamlak jingne hüyange toimei linglak jingne moilan ngao ha-o she shokno Kahwang ngao jaine tamnangki. Thank you. Kahwang ngao yelakpe moilan te moiman tam pha.